الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lukes, pagali nami sia kanu agama Islam. Sia tanu kanu gay, sia tanu, alhamdulillah, syukur tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka tagaperadatan tanu, nakasut tanu kanu nia uras, gay magabi, tagaperadatan tanu sia sa kawang-kawangan. Uway, sabap sa maytu sa da pan naka-send, kuana, topic. Kalinyan nu, ma-topic tanu, ma-tackle tanu sa by series. Sabap sa nia padian, napupus su manga topic tanu sa kitab antu. Na kagina ntu, bamili aku, bamatya aku sa kitab na aden a nia nabungkal ku, gapakay a ganggunan kapangagian tanu sa apia sakapat bu uras endu 25 kuartal, importante aden idea tanu lun. Uway. Nia sa pidtalu a nia nan sa title, kuana tanu nan, live tanu nan, Crimes in Islam ataw ka Al-Jinayat. Uway. Al-Jinayat. Uway. Manga crime, ganggula sa Islam. Especially, waalaikumsalam warahmatullah, especially sia sa pidtalu a nia, kakua sa ngiawa. Uway, namba i topic tanu sa magabi, sa kuana ba nia magabi, makapantag sa kakua sa ngiawa sa di dait pegkuan. Ataw ka su kabunu sa taw, kanu taw di dait pembunun. Uway, apia-apia du, inshaallah, na pangagian tanu su nia topic. Uway, sa manga mauma timpu, manga mauma padian, inshaallah, na ya tanu den i-tackle, na du san ipaka-suggest nu a topic, labi den sia sa fiqh, uway, sia sa fiqhi, uway. Bali post ku bu u ngin a topic i galinyan nu a bitiaran sa manga mauma nia a padian. Na'am. So, pidtalu a nia kakua sa ngiawa, uway. A nia jinayat a nia pidtalu nilan na, وهي كل فعل يؤدي إلى زهوق النفس، وهي القتل. Uway, langun tigin a galbek ya pidtalu a jinayat ataw crime sa Islam i kabunu. Na langun tigin a galbek, ya nin maresulta na kaawa nu ngiawa. وأجمع المسلمون على تحريم القتل بغير حق. Uway. Sabutan tanu i su kapamunu. Ya tanu topic sa kuana magabi a nia, concentrate nu bu. Ya tanu topic sa kuana magabi na su kapamunu sa taw. Kena ngin i pembunun san a kapamunu sa taw a di dait a pembunun, uway. Enggu su klasian nu kabunu sa taw, uway. Ka su kabunu sa taw na pimbad nu manga ulama sa telu bad, uway. Aden kabunu sa taw sa pidtibaba. Ya mana, pidtanggan nengka, pidtibaba nengka, pigkahanda nengka i kabunu nengka lun. Kaisa a klasian na kabunu, uway. Aden kabunu sa taw a kena nengka pidtibaba. Ugaid na makamana-mana sekanin pidtibaba, uway. Kena nengka kahanda i bunun nengka, ugaid na minatay, uway. Ya nin upaman na binetayan nengka si, tinebian nengka su pagali nengka, sakit a ginawa nengka lun, ugaid na kena nengka ilan kinatebi antu, kinabatil lun antu, kinasuntuk lun antu i, kuana, ngin pan a, ya nengka kahanda na bunun nengka sekanin. Tu ba i tig nilan tu, القتل الخطأ, uway, na'am, ataw ka شبه العمد, uway. Ikatelu klasian nu kabunu, uway, na kena pidtibaba, ataw ka nalimban, mistake a kinabunu, uway. Namba inshaallah telu ka klasian, telu kambalangan na kabunu anan, uway. Kabunu pidtibaba, kabunu a mana-mana pidtibaba, endu kinabunu sa taw sa nalimban, kena pigkahanda, uway. Pangagian tanu inshaallah i ngin i ntu ba balangan nin tu, enggu ngin i tafsiran nin endu ngin i manga kukuman nin. Inshaallah kukuman nin sa dunya endu kukuman nin sia sa gay a mauli, uway. Tu ba nan bitiaran tanu i ntu ba langun, sa endaw i magaga tanu lun, uway, inshaallah. Naam. Unan tanu i, kuanan niya, kukuman a kapamunu a niya, way. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh, way. Sabutan tanu enggu itagu tanu sa ginawa i su kabunu, kapamunu, kakua sa ngiyawa, labi-lawan i ya nengka pagkuan a ngiyawa na su di dait a pagkuan a ngiyawa. Way, su di dait a pembunun, na entu na ajma su manga ulama sa haram intu. Haram i kakua nengka sa ngiyawa, way. Apia pan su taw antu a nakapamunu, na di bun gapakay sekita mismu i malus lun atawa ka sumaup lun, way. Insyaallah namba na kambitiaran tanu i namba langun, way. Sa ngin i manga dalil nin sa di gapakay su kapamunu endu ngin i manga baras nu kapamunu kanu taw antu a di dait a pembunun, way. Kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sia kanu hadis ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث. Naam. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na di tig nin gaharus, di tig nin gapatut, di gahalal su kabunu kanu isa a Muslim a pedsahada. Su isa a taw a ped-claim sa sekanin a Muslim. Labi den su midsahada sa أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Maksud Muslim, basta madtalu pan a Muslim na di gaharus a pembunun, di dait a pembunun, endu haram i kabunu lun. Ya tabia, ya bu tinabia nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a gapakay, atawa ka Muslim a gapakay pembunun na su telu ka klase antu a taw, way. Ya ta mbitiaran na saku su manga kufara, way, ya ta mbitiaran na su manga Muslim, telu kambalangan a Muslim a gaharus i kabunu lun, way. Ugaid na mbalinganan ku. Apia niya ba telu kataw ba niya ba a pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na gaharus i kabunu lun, na aden manga ukit, aden manga hukuman, aden manga protocol na kabunu lun. Kena kagina kinadtalu i entu sekayan antu na gapakay a mbunun, na apia entain den a taw atawa ka apia seka na gapakay a mbunu, di. Aden bu a natatalanged a manga taw a dait a pembunu lun, endu aden manga ukit a kabunu lun, way. Di tanu itagu sa ginawa i kagina telu timan a nalabit nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, a gapakay pembunun na apia entain, anytime na gapakay a mbunun, di. Aden, masabutan tanu i namba, way. Enggu ikaisa. Ikadua na, su manga kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aden mabatia tanu a hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na di tanu kelimen, di tanu kukumen, di tanu sabutan sa maitu den ba i kahanda nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, entu den ba i kukuman nin sa kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam antu. Maya ba sa kinadtalu antu, لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث. Di tig nin gaharus, di tig nin gahalal i kabunu kanu isa a Muslim a pedsahada sa da salakaw a Kadenan, pedsaksi sa da salakaw a Kadenan. Ya tabia Allah subhanahu wa ta'ala, enggu su Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sugu nin, sinugu nin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya tabia telu timan, way. Ya tabia telu timan a niya. Niya ba telu timan ba niya kena ya nin mana kagina telu timan gapakay automatic pembunun ka di, aden manga ukit nin. Endu mana bun su hadis antu, niya ba nakapila mbalinganan ku sia kanu topic ni Doktor Abdul Kahar Kumpa. Way, nag-topic. Salta saki nakakadua aku sa kinaij antu mambu sa kani Doktor. Enggu kinatafsir lun nu manga ped a ulama, kinakukum lun nu manga ulama, sa endaw i nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam antu den ba, way. Kagina aden manga kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na gatafsiran nu kaped a kadtalu nin. Kena entu i pidtalu nin antu na entu den ba. Entu den ba i puntu nin. Aden ukit, aden manga kaped a mana nin, mana su kadtalu لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه مما سوى. Naam. Atawa ka والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ الذي لا يأمن جاره من بوائقه. Naam. Aden kadtalu Rasul sallam i saben-sabenal na kena baginugut, da iman nin su taw antu a di pakandaludaya, di gapia i ginawa nu silingan nin. Wallahi, tig Rasul sallam, di tig nin, kena tig nin balitiakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sia kanu kaped a hadis, i su taw antu a kinaman sa nausug, silingan nin tig nin nagutem. Na entu na kena ya, upama ka ya nengka bagilingan i hadis Rasul, lafad nin, kadtalu Rasul antu, basa antu, na entu mekelen ka lun na da inugut nin, da iman nin. Way, na kena basa ka ya nin intu meaning intu na di gakumplitu su iman nu isa a manusia, di gadaludaya su pamikilan nu silingan nin, way, di pakapangintelenen su pamikilan nu silingan sabap kanu manga ngalin ngisan, disturbuan. Na ya nin meaning basa antu na kena kakumplitu su iman nin. Kena ya nin mana i da iman nin, kena mu'min, way. Aden manga maitu ba ganggula. Isa pan antu hadis, ya ku antu ba natakalan antu sa nakapila gay na sa kani Doktor Abdul Kahar kaumpa. Uway, aden antu nalabit hadis. Uway, minidsa. Dalu ina, doktor tigin, panun tigin, ngin tigin i maana na atawa ka kasugatan a hadis a nia pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara." Uway. Aden hadis a nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya bu tigin pageletan tigin nu Muslim endu su kafir tigin na sambayang, enten tigin i di edsambayang na kafir. Uway, na kena ya maana i langun na taw, atawa ka sa taw a di edsambayang na kafir, di. Aden intu tafsil nin, aden intu maana nin, aden intu explanation panun i kakafir nu taw antu. Kena langun na taw a di edsambayang na kafir. Uway. Ka di kadtalu nengka maitu, di kadtalu nengka sa taw, kagina ka di bedsambayang na kafir, na ngin i maana nin, di maana di makaludep sa surga. Di maana na taw naraka, di makaliu sa naraka. Uway, na kafir atawa ka taw a di edsambayang, upama ka ya nengka tuntulen i tu ba hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tu den ba basa nin antu kinabalibasa nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka di nengka ilen i tafsiran, di nengka ilen su kaped a hadis, di nengka ilen su ayatan a nalabit makapantag sa taw a di pedsambayang, na su mama antu a di pedsambayang na haram i kakawing kalun sa Muslim, na panun den su manga kuan antu, su manga Maguindanaon antu a manga mama a nangaluma sa Maguindanaon a babay a balasambayang? Kafir. Na ya nin maana, kagina kafir, a su babay a Muslim na di gapakay a kawingen sa kafir a mama. Na nan i manga Maguindanaon a manga mama kinawing ka sa manga babay, kinawing ka. Na ngin i resulta? Ya maana kafir, haram i kinakawing sa kanilan antu, ya maana midzina silan. Uway. Su mama a di edsambayang, atawa ka su kafir, na di gapakay ilebeng ka sa lebeng a manga Muslim. Uway, kagina di bedsambayang. Uway, amaika ya nengka, ku nan ya nengka den tuntulen i tu ba basa kinabalibasa nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kafir na di gapakay ilebeng sa manga Muslim. Kafir a mama na di gapakay a mangaluma sa Muslim a babay. Na upama ka ya nengka den tinuntul i tu ba basa nu Rasul sallallahu alaihi wasallam antu ka da nengka ilay ngin i tafsir nin, ngin i kaped a ayatan, ngin i kaped a hadis nin makapantag sa antu ba hadis, na makafir langun na taw. Di, uway, makafir. Uway, kadakelan sa kanu manga taw. Ka pila bu, di bu pila-pila, tia si silingen nengka, na sa lusud dawalan nengka, na mama na di bedsambayang, babay di bedsambayang. Na kafir intu maitu silan. Uway. Tu ba i kadtalu ku antu sa kena langun a gabatia tanu sa hadis anan endu i kinabatia nengka lun na tu den ba i inunutan nengka i maana, di. Pangilay ka pan. Pangilay ka pan sa kaped a hadis. Idsa kanu manga ulama sa ngin i tidtu a hukuman nia ba, ngin i maana nia ba, uway. Kena endu i kinabatia nengka sa hadis anan na tu den ba i tinuntulan nengka i maana, di. Kagina aden tu a manga hadis na kena ba san tu i meaning nin, uway. Na su, sia kanu Imam Shafi'i, na ya nin pidtalu nu Imam Shafi'i sa nan ba hadis, na su mama tigin tumagak sa sambayang na di madtalu a kafir, ya tabia na aden sarat nin. Uway, ya tabia na paganayan na ilen ngin i sabapan na kinatagak nin sa sambayang intu. Ngin tu, sabap sa kinapaukpauk, ikaisa, atawa ka sabap sa di sekanin baginugut sa su sambayang na wajib. Uway. Na amaika lu sekanin sabap sa, ya nin sabap a kinatagak sa sambayang antu i kapaukpauk, na da sekanin makalusud sa pidtalu a kafir. Uway, asi bu sekanin antu, baladusa bu sekanin antu a taw. Uway, da makaliu sa bitikan nu agama Islam. Amaika lu nengka manem iulug sa taw antu, ya nin di kabedsambayang, sabap a di nin kabedsambayang na sabap sa sambayang, manga waktu a faradu ay pamitilan taw. Ya nin di kabedsambayang sabap sa da, kena sekanin baginugut sa sambayang, su sambayang na faradu, na di pan intu ba pedtawagan lu sa, sia kanu Shafi'i, sa kafir sekanin automatic. Di, papedtaubaten pan intu sekanin, papedtaubaten pan, taubat ka, ka nan i galebek nengka, inugutan nengka na, paritiayan nengka sa su sambayang kena faradu na haram, kena benal, ka ya benal na su sambayang su lima waktu na faradu. Papedtaubaten pan, amaika di den taubat, antu pan ka tawagan sa kafir sekanin antu. Uway, na ikaisa, ikadua. Ikatelu, nan kena, da right, da isa sa lekitanu. Uway. Labi den u kena sekitanu i nakabetad a wali, kena sekitanu bala mufti. Di gapakay sa isa sa lekitanu i tawagen tanu su isa taw, apia enten sa na taw, i seka na taw ka naraka, seka na kafir ka. Uway, sia kanu manga Muslim ba den tu. Ya di pan sia kanu manga Kristian antu, katawan tanu i kafir antu. Uway, sia kanu manga Muslim antu i agama nin, Maguindanaon, Maranao, Tausug. Di gapakay ka sekanin, sa sekanin na kafir. Sekanin na taw na naraka. Ya bu gapakay edtalun nengka sa lekanin na seka na galebek nengka na midsipat ka sa taw na naraka. Ugaid a kena ka taw na naraka. Ugaid a midsipat ka sa taw na naraka. Kena automatic ka bedtalun nengka seka na taw ka naraka. Uway. Su ikadua. Hadis antu a pedtalun na ya bu pageletan na kafir endu Muslim na sambayang, na ka entain i di tumalak sambayang na kafir, na aden manga hadis, aden manga dalil sa kena antu i tidtu a puntu nin sa basta tumalak na kafir ka, uway. Aden Dili bu pila-pila a manga taw Dili bu pila-pila a manga taw i kuwana, minatay, nakaudep sa surga, sa apia sakawaktu na da nin kapedsambayangi. Aden kinadsahada nin, uway, sa kanu su Yahudi antu, inangayan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, midsakit, kuwana, edsahada ka tig'in, pag-Islam ka tig'in, ka para ku tig'in seka kadipinsan sa gay a mauli tig'in, para tig'in magandel ku seka sa mabangun ku seka sa naraka, ebpun sa naraka, paudepen ku seka sa surga. Talu ka bu tig'in su asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Rasulullah. Pidtalu nin intu ba. Da sekanin makapedsambayang minatay, pidtalu nu Rasul sa taw sekanin na surga. Aden pan sia sa kanu kapanjahab Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aden isa a mama, minubay kanu Rasulullah, inidsan si Rasulullah, ngin tig'in i makatabang ku tig'in sa leka, saki tig'in bagislam aku tig'in saguna ba nia a gay. Su mama antu ba ya nin asal kontra silan. Sa kanu kuffar, sa kanu sundalu na manga kafir antu i mama antu, minubay sa Rasulullah ka midsahada. Inidsa nin si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa, ya Rasulullah, ngin tig'in i makatabang ku sa leka, saguna tig'in na bagislam aku. Na, pinamandu nu Rasulullah sa ngin i makatabang lun. Na, antu ba uras ba antu a kapembunuan na minatay antu ba mama antu. Sa da makapedsambayang na pidtaluan nu Rasulullah sa tu. Na, di tanu tumu di gapakay nani nabatia nengka i hadis. Nan den i kinabalibasa nengka antu den ba, uway, ilay ka u ngin i tafsir'in. U da gatuntayi nengka, di ka mataw pen, ikuwan ka sa tafsir'in, idsa kanu manga mataw, idsa kanu manga ulama ka sa kuwana, nia FB Live, nan su manga radio station, nan su mangkhutba sa uman Jumaat. Na idsa kanu san ba, uway. Kena automatic ka endaw i nabatia nu antu den ba i unutan nu i maana nin, uway. Masi kena nasabutan intu. Na, maya ba, mbalingan ta sa topic tanu nia. Maya sa kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam nia, la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda thalatha. Di tig'in kaharus, di tig'in kahalal. Haram tig'in su kabunu kanu taw antu a Muslim a pedsahada, pedsaksi sa dala salakaw a Kadnan ya tabia su Allah subhanahu wa ta'ala, enggu baginugut sa su Rasul sallallahu alaihi wasallam su Muhammad na sugu ataw ka Rasul nu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabia tig'in na telu kataw nia. Uway. Entain tu ba telu kataw antu a gaharus i lugu nin? Ya paganayan, nilabit nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a gaharus, gapakay pembunun, uway, kena sekita i pembunu lun ka su manga datu tanu, uway, su guunutan tanu, kena sekitanu, kena apia entain den ta, kena apia entain gapakay pembunu, di, aden gapili bu a manga taw a gapakay pembunu. Entain tu ba ikaisa ba antu? Ya ikaisa ba antu a gapakay pembunun, athayyib az-zani. Uway. Ya ikaisa antu a gapakay pembunun tig'in, halal i lugu nin tig'in, na su nakaukit antu, su babay enggu su mama antu a nakaukit sa pedtalun a kagkaluma, ya mana nakawing. Nakaukit sa pedtalun a kinagkaluma, ulian nu kinaukit'in sa pedtalun a kagkaluma, na nangibabay bun, ataw ka nangimama bun. Uway. Ya tanu bedtalun nia, amayngka kena pan makataubat. Uway. Na sakali na, kena automatic i na kena kedsina seka na bunun, di, aden manga ukit kapegkuwana lun. Ataw pabpedtaubaten silan nia, uway. Na, tu ba i ikaisa a gakuwana, halal i lugu nin, uway. Na, kena sekita i pembunu lun, ka aden dait a pembunu lun. Enggu aden menem ukit a kabunu lun. Pakalangkasen ku gayd tanu para madakel makuwa tanu, uway. Ikaisa. Ikadua na wan nafsu bin nafs. Nia ba i topic tanu nia saguna, uway. Ikadua a gapakay a pembunun, halal i lugu nin, na su taw antu a nakabunu. Su taw a nakabunu sa taw a di dait a pembunun. Su taw a nakabunu sa taw a kena halal i lugu nin, uway. Upama si pakat ku binunu ku sa dala sabap'in, uway. Na antu ba na di, antu ba upama manggalebek a taw antu ba nakapamunu ka sa kena dait a pembunun na sabap sa lipunget nengka lun, di dait a pembunu lun, ataw ka nakautang sa leka binunu nengka, ataw ka nalebakan ma binunu nengka, na kanggalebek ka sa antu ba na initalu nengka sa ginawa i halal su lugu nengka, mana gapakay ka den pembunun. Ugaid na mana babalinganan ku, i aden manga ukit a kabunu, uway. Duwe pedtalun antu a kisas, uway. Ikatelu a halal i lugu nin, ya mana pedtalun a halal na gapakay pembunun antu na wattariku li dinihi al-mufariq lil jamaah. Su taw a mimurtad. Ya nin ikatelu ba su taw a murtad, na gapakay a pembunun, uway. Su taw a mimurtad, amayngka da makataubat na gapakay pembunun. Ya nin pedtalun a murtad na Muslim sekanin, ulian nu sia sekanin sa agama Islam, ya nin agama Islam na initagak'in su agama Islam. Uway, ya mana na mig-Christian, migkafir sekanin, lu sekanin minunut kanu manga grupu nu manga taw antu a manga kafir. Entu ba, entu ba i manga taw antu a halal i lugu nin. Ya pidtalu a halal i lugu nin, ya mana na gapakay a pembunun. Balinganan ku, telu timan a taw, klase na taw i halal i lugu nin. Makaludep sia ba su taw a halal i lugu nin. Gapakay a ipagsugu nu datu atawa kagkunutan nu Islam, nu manga muslimin sa ipabunu sekanin sa entu ba, munu lun, datu antu, su munu lun su kumisas antu a aden dusa Uway, entain entu ba? Su taw, su babay enggu mama a nakaukit sa pidtalu a kagaluma, ulian nu kinaukit sa kagaluma na migkiuga pan sa salakaw a taw, uway. Ikadua na su taw a nakabunu sa di dait a pembunun, uway. Ikatelu na su taw a ginanatan nin su agama Islam nin, uway. تارك لدينه, ya mana su taw a migkafir, ya nin katimbang na su manga murtad. Entu ba i kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naam. فتحريم القتل بغير حق ثابت بالكتاب والسنة والإجماع. حكم قاتل النفس بغير حق: إذا قتل شخصا متعمدا بغير حق فحكمه أنه فاسق. Uway. Su taw a nakabunu sa taw a di dait a pembunun na ya tawag sa lekanin na fasik. Enduken ka fasik sekanin? Kagina nakanggalebek sekanin sa masla a kadusan. بارتكابه كبيرة من كبائر الذنوب. وقد عظم الله شأن القتل، فقال سبحانه: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Uway. Pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, san tigin sa taw a makabunu. Su taw tigin a makabunu sa taw a pagidsan nin a manusia. Sa entu ba i binunu nin antu na di kaharus, di dait a pembunun, na mana nengka bun tigin, mana nin bun tigin binunu su intiru a taw sa dunya. Subhanallah. Allahu Akbar. Uway. Su taw a munu sa isa a taw a di dait a pembunun, ka sabap bu sa sakit a ginawa nin, sabap bu sa ngin san, na di makadtaubat, na mana ka bun minunu sa intiru a taw na dunya, uway. Intiru a taw na dunya, mana ka bun binunu, uway. Na ya nin, entu a ayat na aden sumpat nin: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا, uway. Entain i muyag sa taw, uway, na mana nin bun inuyag su langun a taw, uway. Inuyag, mana ka man duktur anan, uway, mana ka sebang ka sa kuana, su pebpatay antu, pedsakit antu, na kadsadakan nengka, kaenggan nengka sa gamut, kapangilay nengka sa ukit a kaospital nin, uway, su penggutemen antu, pebpatay na unus antu, na sabap sa kinakan nengka lun entu ba i kinauyag nin, na mana nengka bun inuyag sekanin, endu mana nengka bun inuyag su madakel a taw, ya entu ba i kasla na balas antu. Opposite nin, na munu ka, na mana nengka binunu i langun a taw. Muyag ka sa taw, na mana ka minuyag i langun a taw sa dunya. Subhanallah. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. Uway. Ilay ka man nya ba a hadith na kaugat a kapamunu a. Na su taw tigin, su Muslim tigin na sia bun tigin sekanin sa ludep a ka, na dayag a na atawa ka boundary, atawa ka ludep na Islam, taman tigin a di sekanin makabunu. Uway, ya mana makabunu ka na masla pan a dusa, subhanahu wa na'udhubillahi min dhalik. Uway. وقد توعده الله سبحانه فقال: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Sia sa Suratun Nisa, pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, entain tigin i munu sa isa a mumin, uway. Su taw a makabunu sa isa a mumin sa pidtibaba nin i kinabunu lun sa di dait a pembunun tigin, na ya nin tigin balas, ya nin tigin kasiksan, tig u Allah subhanahu wa ta'ala, جهنم خالدا فيها. Uway, na kanarakan tigin sa da den kaliu nengka lun. Allahu Akbar. Kadsabar su taw. وأمره إلى الله تعالى، إن شاء عذبه وإن شاء غفر له، لقوله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Uway. Entu na, entu nu Allah subhanahu wa ta'ala, entu na pinakaugat nin i kadsanggila sa kapamunu sa di dait a kuana, kapamunu, uway. Bala sa hadis antu a pidtalu nin i kuana, pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, جزاؤه جهنم خالدا فيها, pidtalu nin i ya nin balas na lu sa naraka sa di makaliu, ugaid na sia sa kaped a ayatan, entu pidtalu nin di gapakay endaw i kinabatia nengka sa ayat anan atawa ka hadis antu lu ba i kuana nengka lun, ka aden pan tafsir na kaped, uway. Nya ba i kadtalu nin na sa إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Uway. Su taw a nakabunu na nakadipindi kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gapakay a tanganin sa naraka, sa di nin paliun, gapakay a paliun nin bun. Uway, ya nin mana iseb ni paliun nin bun sa naraka. Kagina ya pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, saben-saben su Allah Subhanahu wa Ta'ala na pidtalu nin, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Uway. Ya bu di bagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a dusa. Uway, mbalingan ku. Ya bu di bagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a dusa na su kasakutu, i sumimba ka sa salakaw kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, antu ba i di bagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a dusa. Ugaid salakaw lu ba na bagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Sa entain i kahandan nin, uway. Entain i kahandan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu manga taw antu a mindusa, salakaw sa kasakutu i pindusa nin, na bagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Uway, nduken kabunu antu, nduken ka nakadipindi kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kagina dusa nu taw antu a namunu na salakaw sa kuana, kasakutu. Ugaid na nakanggalbek sekanin, nakanusus sekanin sa migkasela-sela a dusa, pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Uway. Amayka su taw a nakabunu, ya pinakamapia kanu taw a nakabunu, uway, na pamikalan nin i makadtawbat mamagayas, di sekanin masaut na kapatay sa antu ba kinabunu antu. Pama ka nakabunu ka, uyag-uyag ka pan, uway, basta pan inenggan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa leka a chance, umul, ulian nu kinapamunu nengka na edtawbat ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala ka masla gaid i chance a ampunen ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekanu anan, tig nin, na malampas na minsubra den, tig nin, pinanguntayan niyu i ginawa niyu, mindusa den, tig nin, sa isa nakadusan, uway, malipatanan su insugu sa lekanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na gudal sa kinapaguyag-uyag nin, na da kanu, tig nin, mawa, tig nin, kanu inam kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da kanu mawa sa inam kanu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina su Allah Subhanahu wa Ta'ala, tig nin, na bagampunen nin i langun a dusa. Uway, kagina su Allah Subhanahu wa Ta'ala na balaampun. Uway. Ugaid, ولكن لا يسقط حق المقتول في الآخرة بمجرد توبة القاتل. Ugaid na di ka muna ibetad sa ginawa i kagina ka midtawbat ka ulian nu kinabunu nengka, ha? Na midtawbat ka, uway. Ulian nu kinabunu nengka, midtawbat ka, ibetad ta sa insya Allah na ampunen ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid kena ya nin maana na kinaampun sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala antu na naulug den, nadadag den i rights, karapatan, kapatut na binunu nengka antu, uway. Su binunu nengka antu na sa gay a mauli na makua nin bun i hak nin. Hak nin sa kinabunu nengka lun antu, uway. Pamakan i pagi zona, ija kanolon, uway. Waalaikumsalam warahmatullah. Naam. Kagina ka mayatu na sia tanu sa embalangan na kabunu anya. Uway. Intu na kuana bu intu, opening intu. ينقسم القتل إلى ثلاثة أقسام. Pimbad-bad su kuana, kabunu sa telu bad, uway. القتل العمد, su kabunu a pidtibaba, uway, kuan tanu sa gunabun antu insya Allah ngin i namba pidtalu anya pidtibaba kinabunu, ngin i palas nin, ngin i kukuman nin. Enggu وشبه العمد, endu kinabunu a makamana-mana pidtibaba, uway, sa timan antu pidtibaba talaga, pidtibaba na benal i kinabunu lun, ikadua nya klase na kabunu na mana pidtibaba, uway, palas nin na pidtibaba, makamana-mana pidtibaba, uway. Ikatelu a klase na kabunu na الخطأ, uway, ya nin maana na nalimban a kinabunu, uway, kena pidta sa ginawa nengka i pembunun nengka, uway. Insya Allah na pakuan tanu i namba i manga tafsiran nin, uway. Su bunu a nalimban, uway. Su bunu a pidtibaba endu su bunu a mistake, kalimbanan, uway, datang ga na nalabit na sa Quran, وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا, uway. Nalabit intu su kabunu sa pidtibaba endu mistake a kinabunu, na nalabit intu sa Quran, entain tig nin i taw a makabunu sa pidtibaba, tig nin, ya nin mun pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su taw, su mu'min a nakabunu sa pidtibaba na kuana, ومن قتل, endaw den antu i hadis antu. ومن يقتل مؤمنا إلا ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله. Su taw tig nin a makabunu sa kena pidtibaba, kena tangga, nalimban, mistake, da sa akal nengka i pidtibaba, kabunu nengka lun, da action nengka sa kabunu nengka lun, da melai action sa leka, ganat sa leka sa kabunu lun, na ya nin balas tig nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na makapadaludaya ka sa isa a ulipen a mu'min, u da matun nengka mu'min a ulipen, na makaenggay ka sa diya, uway. Su diya antu na kena baga kanu datu, ka diya antu na ibenggay kanu mga taw antu a pinatayan. Ya tabia tig nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasensian ka nin, uway, kapakay a di ka benggay sa, padaludaya sa ulipen. Ilay na balas nin a. So, ka nabunu tig nin sa kena, da action nin tig nin sa pembunun, uway. Kena pimplanu sa bunun. Ngin i upaman nin, ya nin upaman, kinemalut ka sa lalan anan, uway, kinemalut ka sa madalem, lalan, madalem a kalut, ulian na aden simagad, naulug, minatay, na entu ba khata entu ba, uway. Mistake intu a kinabunu. Na amaingka entu ba i kasu nengka, ukit a kinabunu nengka, na entu temanig ukit nengka, uway. Paganayan lun na makapadaludaya ka sa isa a ulipen a mu'min. Kagina ka da sa ulipen a mu'min saguna, na ngin, ya ikadua na makabayad ka sa diya. Uway. Diya antu na lu ibenggay kanu pinatayan antu, kena sa entain san a taw. Ikatelu na amay ka pasensian ka nu mga taw antu, uway, kagina sabutan i kena nengka pidtibaba, da akal pandapat nengka lun, da sa planu nengka i kabunu nengka lun, antu tig nin na bagi, edtalun na pamilya na bagi den intu, kinapatayan antu. Na entu ba i pedtabian antu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya maana da lun i kisas, uway, di ka gakisas. Da kisas lun intu. Uway, sia antu, su kisas, sia antu gadeng kanu kuana, pidtibaba i kabunu lun, uway. So, mana menem tig nin, kuana, mana menem tig nin antu, upama, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Su taw menem tig nin antu a minunu sa pidtibaba nin tig nin na ya nin tig nin balas na naraka tig nin. Uway, di pasensian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, u da man den sekanin makaliu. Kalipungetan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamurkan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggu pasiksan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sekanin sa mapasang a kasiksan sia sa gay a mauli. Dua entu a. Ikatelu su shibhul amad, su mana pidtibaba. Uway, kena pidtibaba, kena limban, ugaid na mana pidtibaba i kinabunu nengka lun. Uway, ngin i upaman nin, sinuntuk nengka sekanin sa sakit a ginawa nengka, ugaid na kena nengka lun tangga antu i bunun nengka sekanin, binangal nengka sekanin sa jolen, binangal nengka sekanin sa kalatas, binangal nengka sekanin sa manaut a watu. Entu mga kuan intu na kena intu pakapatay intu. Uway, binangal sa kayu a manaut. Entu ba ya nin asal kena intu pakapatay, ugaid pigkahanda nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pidtakdir nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i matay, na minatay sekanin. Na entu ba mana sekanin pidtibaba, ugaid kena pidtibaba i kabunu antu. Mana bu pidtibaba, kagina kena ya nengka lun kahanda sa kinabetay nengka lun antu, kinalatik nengka lun antu, kinakakan kasebukan antu, kena tebin nengka i bunun ka, ugaid na pila ginawa ka, lupi na jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entu pidtalu antu mana pidtibaba, ugaid na kena pidtibaba. Na ngin i balas entu ba? فثبت في السنة المطهرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عقل شبه العمد مغلظ مثل عقل العمد. Uway. Kuana, kasiksan tig nin, ya tig nin balas tig nin a nu mana pidtibaba antu tig nin, na mana bun tig nin balas antu i kuana antu, pidtibaba antu, uway. Ugaid ya lun gaawa na entu i kisas antu, uway. Di ka, kena ka gakisas, pakadiat ka lun, uway. Sa salkitaw nia saguna a timpu, kabamunuan nia, entu a kapambayadan nia. Na kuana, upama aden minatay, binayadan sa 100,000, 150,000, 200, 300, na kena nan sekanin diya, uway. Sulh i tawag san. Kagina amaingka diya i bagilayn nengka, na ya diya nu taw na 100 a unta, uway. 100 a, alaga na 100 a unta i diya na taw, umula taw. Na 100 a diya na di intu magalaga, di ka entu magalaga sa 150, 200, 300,000, uway. Na entu ba benal ka 100 a unta na aden pan suku-sukuan antu i 100 a unta antu, uway. Ngin entu ba suku-sukuan antu sa 100 a unta antu a diya nu taw? Na 30 lun i nagidad sa 3, unta a nagidad sa 3 lagun, beludep sa 4 lagun. 30 timan entu a. 30 timan menem i nagidad sa 40 lagun, beludep sa 5 lagun. Uway. 40 timan lun na unta a magingay. Uway, na di katawan pila i alaga nu entu ba unta antu, 100 timan a unta antu, telu embalangan. Uway, su 30 timan lun na nagidad sa 3 lagun taman sa 4 lagun, 30 timan na nagidad sa 4 lagun taman sa 5 lagun, enggu su 40 timan, ya entu ba i katalutup iyan antu 100, na mangagingay a kuana, unta, uway. Na di katawan pila i alaga nu entu ba. Amaingka ya bu, masi kena 150, kena 200 bu intu i kuana nin, alaga nin, uway. Upama ka da makaapas lu ba na ya tawag lu ba sulh, ya maana nagayun kanu bu, uway, pinasensia ka bu nu mga taw antu a napatayan nengka. Na entu ba i alaga na diyat, na alaga na 100 timan a unta. Su 30 lun na nagidad sa 3 lagun taman sa 4 lagun, su 30 lun na ika-60 nin na nagidad sa 4 lagun taman sa 5 lagun, su 40 timan lun, katalutup nin 100, na mangagingay a unta. Uway. Na, lagi na kami tu na, ikuwan tanu i syarh tanu, uway, mantu sa 10 kami tu si uras tanu. Di ta mapasad na sa manga tundug a gay, insya Allah. Talus tanu, masadan tanu. Siya tanu kun siya tanu sa kuwana ambitiyalan niya i paganayan niya a klase ana kinabunu. Ya mana su kinabunu a pidtibaba. Uway. Uway. Pidtalu a niya binunu a pidtibaba na ya mana na ginamitan nengka sa manga gamit antu, kuwana, katatapan a pakabunu. Ngin i upaman nin? Su tinimbak ka itu, ya nengka ginamit a sinapang na automatic itu, gasabutan intu antu pakabunu, uway. Tinimbak sa tidtu a timbak. Uway, ya nengka initimbak i airsoft bu anan, timbak a manga wata anan, kena intu pidtibaba, kena den intu malusud sa kuwan. Uway, su timbak antu, bala tidtu, na entu ba na, basta timbak nengka itu, ya mana pidtibaba den, automatic, kena, pidtibaba talaga i kinabunu lun. Atawa ka tinimbasan ka sa bulu, upit, na entu bulu, upit anan, manga instrument inan, manga gamit inan, pakabunu talaga inan. Na amayka ginamit nengka lun, na pakabunu inan, ya mana kahanda nengka talaga i kabunu nengka lun, uway. Na entu ba i pedtalun tu a bunu a pidtibaba, uway. Na inilabit siya manga paras a kabunu nin, aden pan paras a kabunu nin na pinikel nengka i taw sa di makaginawa, uway. Ka kinapikel anan, klaru den na pembunu inan. Atawa ka inikuwan nengka, inisumbuk nengka sa ig, da nengka paginawa, initanga sa ig sa mauget ka, na entu na klaru intu pembunu. Atawa ka pinainem nengka sa duti, na entu ba na kabunu intu a pidtibaba den, da den intu kakuwanan, di pan aduwa-duwa a bitiyala lun. Pinainem nengka i taw sa duti na talagang pidtibaba i kabunu. Atawa ka ini, pinadaran ka, sekanin binilanggu nengka sekanin, inidulung ka sekanin sa kulungan na manga binatang anan a pakapatay, mana tigre, hayop, atawa ka buaya, san ka belinugun sekanin. Na entu, da den intu idsa-idsa lun ka entu klaru intu pidtibaba den ka pedtanggan ka talaga i kakuwan alun, kabunu. Atawa ka binilanggu nengka sekanin, tawanan, sa di nengka pagineman, na entu na pidtibaba den intu, ya mana da den kaduwa-duwa sa binunu nengka intu, uway. Na ngin i kukuman nin? Ngin i kukuman a kabunu sa pidtibaba? Aden duwa timan a kukuman nin. Su kabunu sa pidtibaba na aden duwa timan a kukuman nin, uway. Paganayan na kukuman sa gay a mauli, uway. Kukuman sa gay a mauli, baladusa sekanin, siksan sekanin sa gay a mauli amaingka di sekanin ampunen, amaingka di sekanin tawbat, uway. Masiksa sekanin sa gay a mauli, na ba i kasiksan, kukuman nin na. Kukuman nin sa gay a mauli na pasiksan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paludepen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagkalaben nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa di nin kapaliyu sa gay a mauli, amaingka di makatawbat, atawa ka amaingka di pasensiyan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Amaingka di sekanin pasensiyan, di katawbat, na lu kan makagkalaben su taw antu a namunu siya sa dunya, sa apuy sa naraka. Siya sa dunya, uway. Amaingka ya taru bitiyalan i siya sa dunya, na aden saka kukuman nin siya sa dunya, uway. Siya sa dunya na paganayan a kukuman nin na kisas. Makisas su taw a namunu, uway. Kagina antu, ya tanu mitiyala na kakukuman nu taw a namunu sa gay a mauli. Saguna na kukuman nin siya sa dunya. Siya sa dunya, ya nin kukuman, pagan-pagan kukuman nin siya sa dunya na makisas. Ya nin mana na mabunu bun sekanin amaingka di sekanin pasensiyan nu pamilya, pagali nu namunu lun antu, atawa ka binunu nin antu, uway. Sa kanu kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Uway. Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekanu tig'in a bamalitiala, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iniwajib tig'in salkanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iniparadu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkitanu su kisas sia kanu binunu. Su daludaya na mabunu sa daludaya. Su ulipen bun na ulipen bun. Uway. Su babay na babay, mama mama. Entain tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala i pinasinsia sekanin nu pagali nu kuana, nabunuan, uway, upama ka su taw na nakabunu, ulianu kinabunu nin na pinasinsia sekanin nu manga taw, uway. Mag-example i su manga taw antu na pasinsia salkanin na nisakaya antu ka da, na ya den pinakamapia salka na basta pasinsian ka nu taw na sadaka ka, uway, kanduli ka silan antu. Upama ka madtalu nu manga taw antu, uway, pasinsian nami seka, di kami malini sa ukag, uway, antu na kadal den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala antu, di nami den kalinian i kaumanan pan i bunun, pasinsian nami seka, di ka den kisasan. Na amaika entu ba i isawal salka nu manga taw antu a nabunuan, na angka na ya pinakamapia salka tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala na fattiba'un bil ma'ruf, uway. Tundugi ka, enggay ka silan sa, ami ka silan sa mapia tig'in, uway. Sadaka i ka, kalimun ka silan tig'in, pamarasan ka silan antu. Entu ba i pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man qutila lahu qatilun, fahuwa bi khairin nazarain, imma an ya'fuwa wa imma an yuqtal." Su entain tig'in i nabunuan tig'in na aden tig'in dua choice su nabunuan, uway. Upama ka seka pinatayan ka, isa kanu pagari nengka na nabunu, na inenggan ka nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa dua timan a choices. Paganay tig'in a choice nengka tig'in na pasinsia ka, uway. Pasinsia ka na pinakamaugat intu, uway. Uway, pasinsia ka na kena ya mana na kinapasinsia nengka antu na talaw ka, uway. Da manatabatan ka. Da sa agama Islam, di, aden intu sa agama Islam, ka pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su taw a nabunuan na dua timan i choice nin, either papasinsian nin den intu, di patayan nin intu, igkaren nin den, atawa ka pangenin nin i kisas nin, uway. Entu ba i kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uway, na entu ba, amaika ya, su manga taw, su nabunuan ka kaya na binitalu na diyat ka bu, di ka den pakikisasan, uway, diyat ka bu, na entu ba, makabayad ka sa diyat, na ya diyat na antu na 100 a unta, uway. Na mauras den a nia, uway. Insha Allah, 9:20. Basi ba makatulug kanu. Entu ka su taw aden pan bun su baya-baya nin ka pan muhadara. Na itundug tanu bu atawa ka umanan tanu bu, itarus tanu bu su nia a topic tanu sa manga mauma nia a gay, insha Allah. Pangenin taw kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i su nakatidtu kanu nia a bitiala tanu na pambaragunan nin salkitanu, enggu su nalimban lun na itutulu tanu nin sa tidtu, sa tidtu a lalan, uway, su kabantang na itutulu nin salkitanu. Insha Allah, amin ya rabbal alamin. Ilay kitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu nia a kamaasiatan, enggu sabaren tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tidtu a kadsabar, amaika sia manggula salkitanu su crime a nia a pidtalu para makua tanu su balasan antu sa gay a mauli, uway. Aden matu patara mangku a. Ginan a ganggula pirmi, a gabalbasan tanu pirmi. Su taw tig'in a makabunu na manen tig'in kinua su langun nu dusa nu nabunu antu kinen tu. Kena maitu i hukum lun. Uway, ya bu dusa nu taw antu a nakabunu antu su kinabunu antu. Di nin den makua i kadusan nu nabunu antu. Upama nabunu antu baradusa, inikadusa nin san, na di nin intu mapangaku nu nakabunu. Ya bu mandusa nu nakabunu na su kinabunu nin bu antu. Su dusa nu antu a nabunu antu na di nin intu makua, uway. Wa syukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.